lunx nyei ziangh hoc mbuo zoux nyei sic. Gorngv heuc mbuo zuqc jangx jienv taux mbuo gox daaih hnangv haaix nor, dangh mbuo mangc jienv mingh. Liuz nor nduov, yie bun mienh doic ih hnoi se nzengc waac-beiv oc, mienh muoz-doic. Mv deix Ging-Sou waac-beiv hnangv yie lorz aqc gorngv, lorz ziex nyungc mangc janx nyei mangc. Waac-beiv naaic za'gengh aqc nyei oc. Beiv naaic gorngv mbuo hiuv duqv, hiuv duqv hnangv mbuo loz-hnoi hiuv duqv waac longx mienh nor, waac-beiv naaic mbuo bieqc hnyouv longx. Mv baac ih zanc nyei jangx yie gorngv taux waac-beiv nor mbuo za'gengh aqc deix nyei. Nor ih hnoi mv deix Ging-Sou nzengc waac-beiv camv aqv. Hnangv naaiv dangh yie gorngv mangc gaax gorngv duqv ndongc haaix. Nor nduov, mbuo tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Hnangv gengh tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv nyei en. Yie mbuo duqv Ziouv nyei baengh orn yietc norm leiz-baaix yietc norm leiz-baaix maaih baengh orn nyei. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx taux Ziouv nyei nza'hmien. Yie naaiv ih hnoi dorh deix Gorngv Seix Zaangc Sou, cong-mengh fin-saeng fiev daaih nyei sou njaaux taux yie mbuo mienh yiem naaiv seix zaangc ziangh hoc yie mbuo zoux nyei sic. Taux yie mbuo gox daaih maaih ziex nyungc yie mbuo ganh yaac zuqc ndaam-dorng. Yie mbuo zoux nyei sic weic zuqc yie mbuo lunx nyei ziangh hoc, yie mbuo sueih yie mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Yie mbuo maiv hiuv duqv taux gorngv haih ziqc zuiz Tin-Hungh. Mv baac ih hnoi yie oix gorngv deix mv deix jauv nduov bun jiu-baang mienh muoz zanc-zoih jiv hoc. Tov Zaangc Diex bun Singx Lingh dorh yie gorngv nyei jiex joux waac yiem meih daaih. Se gorngv haaix nyungc haih gorngv daaih haih dorngc haih ziqc zuiz gorx-youz, gorngv daaih mv bieqc hnyouv, mv mengh baeqc, tov Ziouv bun yie mv dungx gorngv. Mv baac gorngv yie gorngv daaih bun jiu-baang mienh muoz-doic caux jienv bieqc hnyouv longx nyei nyungc. Laengz zingh haic. Tov Singx Lingh dorh daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc deix jiez gorn waac. Mangc deix jiez gorn waac mangc gaax mbuo doqc mangc gaax hnangv haaix nor. Naaiv se yie ganh gorngv njiec daaih, yie buatc mv deix Ging-Sou yietc zungv ndortv zuqc mv deix waac, yie oix gorngv bun mienh muoz-doic an jienv duqv hiuv. Hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc, yiem jienv nauc nyitc nyei qangx, ei ganh nyei hnyouv nyunc zoux wuov deix, oix zuqc jangx jienv zeix mbuo daaih wuov dauh bungx m'zing mangc jienv mbuo. Mbuo mangc jienv mingh. Ih hnoi yie seix longc, seix longc nzuov show presenter view oc. Yie seix longc gaax nziex donx deix mv bei. Mv baac mienh muoz-doic longc hnyouv ndaauv deix oc. Hnamv daaih yie gorngv siepv nyei mv nduov haaix ndaauv. Mbuo mangc gaax Ging-Sou, Gorngv Seix Zaangc Sou oc, 12 zaang, da'1 yiemc. Mbuo mangc gaax, hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc oix zuqc jangx jienv zeix meih daaih wuov dauh kouv naanc nyei hnoi-nyieqc maiv gaengh taux. Meih zungv oix gorngv yiem naaiv deix hnyangx nyei hnoi-nyieqc, maiv maaih haaix nyungc tengx yie a'hneiv. Mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo mv jangx taux naaiv oc, mienh muoz-doic. Mbuo mv jangx zuqc. Kouv naanc nyei ziouc mv gaengh taux weic zuqc mbuo lunx nyei ziouc mbuo henv, mbuo oix zoux haaix nyungc zoux duqv nyei. Mbuo oix zoux banh zeic, mbuo oix zoux longx, mbuo oix zoux ciouv. Mbuo yaac maaih banh zeic zoux duqv weic zuqc mbuo maaih qaqv, mbuo corc lunx, mbuo corc henv. Mv baac ninh gorngv heuc mbuo jangx jienv. Kouv naanc nyei ziouc mv gaengh taux. Maaih hnoi zungv oix taux oc. Lunx nyei ziangh hoc zoux nyei sic oix zuqc jangx jienv, setv mueiz ganh oix zuqc ndaam-dorng. Yiem Cong-Mengh Waac 13 zaang 21 yiemc, zeqc naanc zunc jienv zuiz-mienh mingh, mv baac duqv longx, mv baac kuv mienh duqv longx weic zoux ninh mbuo nyei zingh nyeic. Laauc Yaangh Sou da'2 zaang 23 yiemc, Ziouv gorngv, Ei meih mbuo gorqv-mienh zoux nyei, yie oix winh bun meih mbuo. Gamh nziex gorqv, mienh muoz-doic aac, wuov zanc zoux mbuo lunx mbuo yaac mv jangx taux, mv baac Ziouv gorngv maaih hnoi ninh oix winh bun mbuo. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, maiv gunv mbuo zoux longx fai zoux ciouv. Gorngv mbuo zoux longx nor, daaih longx haic aqv, oix mv zuqc Ziouv winh bun mbuo, Ziouv oix winh longx nyei. Mv baac gorngv mbuo zoux mv benx nyei, taux hnoi Ziouv winh mv benx nyei bun mbuo, hnamv daaih mbuo zungv mv oix oc. Hnangv nor mbuo corc mv zaih. Ih hnoi mbuo corc se yiem jienv seix zaangc, mbuo maaih ziangh hoc zoux longx nyei. Mbuo gunv jiez gorn zoux longx oc, mienh muoz-doic aac. Liuz mbuo mangc da'nyeic, maiv dungx zuov taux mba'hnoi caux njang, hlaax caux hleix hmuangx mingh, mbiungc nzengc, mbuonx yaac nzuonx. Naaiv deix benx yietc zungv benx waac-beiv, mienh muoz-doic. Heuc mbuo mv duqv zuov taux weic zuqc yiem Tin Deic Sou Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh zeix mba'hnoi, zeix hlaax caux hleix. Ninh gorngv mba'hnoi nyei njang se gunv lungh hnoi zanc, hlaax caux hleix nyei njang se gunv lungh muonz zanc. Mbuo maiv dungx zuov taux yietc hnoi hmuangx mingh aengx zuov taux yietc muonz lungh njang. Mbuo oix zoux hnyouv zoux aqv oc. Mbuo oix zoux kuv sic zoux aqv. Weic zuqc mbiungc nzengc, mbuonx nzuonx naaiv, mbuo yiem naaiv baamh gen ziangh hoc naaiv nangv gorngv, mbuo cuotv seix daaih ziangh hoc, mbuo yiem faix ziangh hoc mingh taux 10 lengh hnyangx naaic, mbuo zungv mbu'ndongx qangx naaic, mbuo zungv gaengh haih zoux kuv sic. Mbuo corc kungx cuotv jueiv sic hnangv. Yiem naaic mingh lorz 70-80 hnyangx mingh, mv douc mbuo yaac ngaih zoux mv duqv, mbu'ndongx qangx naaiv hnangv nyei. Mbuo zuqc zoux hnyouv zoux aqv, oix mienh muoz-doic. Maiv dungx zuov, oix zoux kuv sic zoux aqv. Oix fu-sux Tin-Hungh fu-sux aqv, weic zuqc mbuo nyei maengc hnangv diqv dien mbuonx fai hnangv diqv dien mouc, cuotv dangh hnangv mietc mi'aqv. Gorngv Seix Zaangc Sou da'1 zaang da'4 yaac gorngv taux, mbuo baamh mienh yietc doic jiex liuz yietc doic taux. Mbuo mv zeiz yietc liuz yiem norm baamh gen. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo oix zoux oix longc, oix zoux oix hnyouv oix duqv zipv hnyouv fuqv yiem Tin-Hungh wuov, mbuo zoux aqv. Yiem naaiv baamh gen oc, mv dungx zuov oc. Hnangv naaiv mbuo buatc mbuo gorngv mbuo baamh mienh yietc doic jiex liuz yietc doic taux gengh siepv nyei oc, mienh muoz-doic aac. Da'faam, wuov hnoi goux biauv nyei mienh sin zinx, mienh henv mienh jaaiv jutv, morc mbuonv nyei mienh dingh njiec, weic zuqc ninh mbuo zoqc mangc cuotv fong muonh nyei mienh m'zing huonh huaa. Mbuo haiz jiex fai mv deix waac naaiv yietc zungv benx waac-beiv. Gox daaih sin zaangc hei, maiv maaih qaqv oc. Sin yaac zinx, m'zing yaac maiv njang. Lunx nyei ziangh hoc maaih qaqv henv, gox daaih jaaiv junh mi'aqv. Zueiz jienv biauv, mangc cuotv fong muonh, m'zing huonh huaa. Weic zuqc mangc haaix dauh mv zien oc, mbuo gox daaih, mbuo mienh gox mienh naaiv. Lunx ih zanc yie ganh naaiv mangc haaix dauh mv zien kouv daaih, mienh muoz-doic zuqc zaangh jienv muoz-ziux. Mangc haaix dauh mangc mv zien faaux jiex, faaux jiex lomh mingh mangc njai-jorng fai mangc mv buatc. Gorngv mbuo gox daaih naaiv, mienh muoz-doic, mbuo lunx nyei ziangh hoc nor, mbuo zoux hnyouv gunv zoux aqv. Se gorngv mbuo mv zoux zuov taux hnangv yie mbuo nor gox daaih, oix mangc nzaangc yaac zuqc dangh jienv muoz-ziux, mingh haaix zuqc dapv jienv muoz-ziux. Mv zeiz gorngv m'zing huonh huaa zungv mbuov mi'aqv. Mangc haaix dauh mv zien oc, mienh muoz-doic. Naaiv yie oix mbuox mbuo, mv dungx zuov. Gox daaih za'gengh zoux ziex nyungc za'gengh aqc nyei bun mbuo. Da'feix, cuotv naaiv jauv zaangc gaengh guon jienv, morc mbuonv nyei qiex faix jienv njiec. Norqc heuc mienh ziouc jiez sin daaih baaux nzung nyei sieqv, baaux nzung qiex faix. Maaih hnyouv eix leiz, gox daaih nyungc-nyungc waaic nzengc, nyungc hei jienv njiec. Mv duqv gorngv liuz wuov, jauv nyei gaengh guon aqv, mbuo ganh zungv haih mingh oc. Weic zuqc gox daaih oix mingh haaix yaac maiv haih mingh. Nzueic nyei jaax yaac tuix mi'aqv. Sin gox ndopv nyauc. Muangx mienh gorngv waac fai muangx mienh baaux nzung qiex faix. Weic zuqc normh lorz sin zaangc nyei nyungc-nyungc yaac hei jienv njiec. Gox daaih, mbuo gox nyei mienh mbuo haih doix fai mv doix? Yie zanc naaiv yie gox, yie zuov norm duqv 70 hnyangx, yie haih gengh doix gorx yie. Nyungc-nyungc wuov zoux bun yie aqc gorx. Mbuo mienh muoz-doic gox daaih ndopv yaac nyauc oc. Haaix dauh nyauc, hnoi mbuo i hmuangv buatc Yesu, ninh sung ninh buoz daaih mangc, sung hiuv daaih mangc, i hmuangv nyauc fih hnangv. Mbuo cingx mangc i hmuangv naaiv mv duqv gorngv doqc laanh. Meih gorngv doqc meih nyei nqox, gorngv nyei nqox oix mangc fai gorngv doqc nyei auv oix mangc. Meih zuqc mangc daaih meih ganh ndaangc mbuo daaih maanc gorngv hoiv mbuo. Hnangv nor mbuo i hmuangv mangc daaih buatc zien nyei, nyauc fih hnangv nyei. Hnangv nor meih haih gorngv doqc yie mv gorngv doqc meih, ndopv nyauc nzengc aqv. Gox daaih zingh gorngv jiex jienv mienh. Weic zuqc yie lorz maiv duqv weic zuqc gorngv hnyouv ninh mangc janx nyei, buatc janx nyei gorngv deix jauv oc. Gorngv taux mbuo mienh gox daaih seix zaangc ziouc hnangv nor. Hnangv nor yie oix mbuo mienh muoz-doic i hmuangv naaic, laanh mv duqv gorngv doqc laanh, laanh mv duqv ki laanh. Doqc ih hnoi mbuo yiem jienv ziangh hoc, mbuo juangc dorngx yiem, juangc yangh jauv ziouc, meih gox yie yaac gox, mbuo mv duqv gorngv hnangv ziangh, nduov, porv mingh njaaux ninh gorngv, mbuo mangc laatc, mbuo mv duqv dengh mangc huaav gorngv buatc, meih m'bung laatc naaic miev nyiemz gorx, yie m'bung naaiv miev nqaai gorx, mbuo ganh zuqc oix nyiemz mbuo ganh fuqv oc. Mbuo ganh zoux, mv mangc mienh nyei, mbuo ganh zoux mbuo nyei, mangc mbuo nyei, liuc leiz mbuo nyei. Mbuo auv gox mbuo yaac daaih gox fih hnangv nyei. Nqox gox, auv gox fih hnangv. Naaiv mbuo laanh mv duqv mangc zanc naaiv, yiem jienv baengh orn nyei. Da'hmz, mienh gamh nziex hlang nyei dorngx caux yiem jauv zaangc maaih ciouv nyei sic. A'maanh ndiangx nqoi biangh, jomc nyeic tor ganh nyei sin mingh. Oix nyei jauv yaac dangx mi'aqv, weic zuqc mienh mingh yietc liuz yiem nyei biauv, nzauh nyiemv nyei mienh yiem jauv zaangc mingh mingh daaih daaih. Naaiv za'gengh aqc duqv gorngv mbuo bieqc hnyouv oc, mienh muoz-doic. Mv deix waac naaiv, mienh gox mienh, mbuo hiuv duqv fai? Gox daaih gamh nziex hlang dorngx nza'heix ndorpc, maiv doic faaux ih zanc. Laamz ninh jangv wuov zanc naaic yiem norm la'bieiv yie caaiv jiex norm, ih zanc yaac maiv doic laamz aqv. Oix zuqc caaiv yietc wuom mingh se daaih mingh faaux wuov norm. Zinh ndaangc biu naetv naaiv biu naetv wuov duqv nyei, ih zanc zoux mv duqv. Haaix dauh mienh gox mienh gamh nziex ndorpc, zanc zoux nyaah nquaqv, zoux mv duqv oc, mienh muoz-doic, zanc gox daaih. Mbuo buatc mienh gox mienh hnangv nor zoux naaic, mv zeiz ninh oix zoux, weic zuqc ninh gamh nziex ndorpc oc, weic zuqc sin gox jienv mingh, mau jienv mingh, jaan mv henv. Ih zanc yie gorngv yie mingh jiex mbong, zinh ndaangc yiem yietv cau faaux gu'nguaaic aqv, yietv hnyangx faaux tin-jangv gu'nguaaic, ih zanc yietv hnyangx naaiv jaav nyei qaqv mv tengx ninh da'nqaang ndortv njiec. Yie ndorpc ziex nzunc oc. Mienh lunx mienh zuqc muangx longx. Mbuo lunx corc henv deix muangx longx deix waac. Taux maaih norm hnoi mbuo zungv taux aqv. Hnangv ga'naaiv gorngv, haaix nyungc gorngv mbuo naaic yie jiex ninh gorngv mbuo mv zeiz mbuo mv juangc nziaauv naaic mv haih jiex lorqc. Naaic maiv ganh nyei, mungh ndongv yaac maiv ganh nyei, nyei maiv nyei, maiv nyei. Caux ninh gorngv jatv mbuo gox daaih hnangv nor oc mienh muoz-doic. Sin zaangc daaix jienv zeqc naanc njunh jienv yiem. Gorngv taux wuov jomc nyeic tor ganh nyei sin mingh, beiv taux naanc zingh baengc zingh nyei jauv. Yie mangc maiv duqv weic haaix diuc gorngv duqv beiv taux mbuo baengc zingh nyei jauv. Gox daaih mbuo hiuv duqv nyei, mv nyungc deic-bung naaiv mbuo gox daaih naaic maaih deix naaic, wuov zueiz jienv wheelchair, maaih deix mbiaauc jienv biaav, maaih deix se cuotv seix daaix jienv naanc zingh daaih, weic zuqc buoz-zaux waaic, m'zing, maaih deix mv maaih m'zing, maaih deix se buangh zuqc cie zong jaax, maaih deix se mborqv jaax buoz-zaux juotc. Yiem naaiv deic-bung, wuov Tin-Hungh nyei deic-bung, hungh jaa tengx jienv ninh mbuo zoux duqv zaux zaengx nyei yangh jauv. Mbuo deic-bung ih zanc mbuo mangc YouTube, zaux ndutv mingh longc buoz yangh jauv, nyorng jienv mingh, hnangv wuov jomc nyeic nor, nyorng jienv tor jienv mingh aqv. Baengc zingh nyei jauv gorngv taux naaiv, mbuo norm deic-bung naaiv mbuo gengh zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic. Oix zuqc fu-sux Tin-Hungh weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh wuov, zaux ndutv, ninh mbuo yaac zoux daaih bun mbuo haih yangh jauv nyei. Buoz ninh mbuo zoux daaih bun maaih deix zuqc haih zoux gong nyei. Wuov deic-bung korv-lienh gau, yie mangc maaih deix ping jienv mingh longc buoz, ping nyorng jienv mingh, hlaqv jienv mingh, mv baac zuqc zoux, mv zoux mv duqv nyanc. Gamh nziex gau naaiv deix jauv naaiv wuov, sin zaangc daaix jienv zeqc naanc njunh jienv yiem, ga'naaiv hniev mbuo yaac bouh mv duqv oc. Oix mingh haaix mbiaauc jienv biaav ndoqv jienv mingh hnangv. Nyanc haaix nyungc yaac mv maaih mueiz aqv, mienh muoz-doic, mbuo gox daaih. Weic zuqc nyaah waaic nzengc oc. Nyanc ga'naaiv mv maaih mueiz, mbuo weic haaix diuc nyaah waaic? Nziuc ga'naaiv naaic mv maaih nyaah nziuc, mv cuotv mueiz, mv maaih mueiz. Nyei gorx gorngv nyanc haaix nyungc mv maaih mueiz. Ninh oix yie a'hnoi, ninh corc oix yie maeqv norqc daaih tengx ninh morc muonc daaih bun ninh nyanc. Ninh gorngv ngaatc mv bieqc, nyanc mv maaih mueiz, oix morc daaih bun ninh nyanc. Mienh gox mienh, yie buatc nyei gorx yie dorh ninh mingh ziex nzunc da'laatc naaic, ninh mingh da'laatc mingh ndau maaiz ga'naaiv naaic, ninh daaih nor, maan ninh norm aengx maan norm aengx maan norm, wuov jiex ninh an ga'naaiv wuov, ninh daaih nor mbatc jienv mingh aqv. Yie buatc za'gengh kouv oc, mienh muoz-doic. Mbuo ganh yaac maaih hnoi daaih taux naaic. Mbuo buatc mienh gox mienh zoux naaiv, naaiv mbuo cin-maanc mv duqv gorngv doqc ninh mbuo. Domh mienh haih gox, fu'jueiv haih hlo. Maaih hnoi mbuo daaih gox caux mbuo nyei die maa fih hnangv nyei. Hnangv naaiv mbuo wuov, oix zuqc korv-lienh mienh gox mienh oc. Dongh lunx nyei ziangh hoc oix nyei jauv yaac dangx mi'aqv. Lunx nyei ziangh hoc oix nyei jauv dangx mi'aqv. Dongh mbuo zinh ndaangc horqc saeng sieqv dorn nziaauc doic nyei jauv dangx mi'aqv. Go daaih nzengc mi'aqv. Mbuo hnamv haic, mbuo hnamv gorngv taux deix Ging-Sou naaiv, cong-mengh fin-saeng fiev naaiv, ninh gengh zaah nzengc ninh ganh nyei nza'hmien buatc ninh sai fiev. Se gorngv kungx mienh njaaux wuov njaaux mv taaih. Ninh zaah nzengc ninh ganh gox daaih, ninh fiev daaih za'gengh doix nzengc. Weic zuqc taux mienh mingh yietc liuz yiem nyei biauv, yiem njiec nyei mienh nzauh nyiemv yiem wuov jauv zaangc mingh mingh daaih daaih, zungv maiv haaix dauh mangc oc. Mienh gox mingh nyei jangx zuqc nyei maa-diev wuov, saa naanc mbuo zuqc zoux gong, lungh hnoi mingh njang nzengc ninh ganh nyei biauv. Yie ganh nyei maa maaih ziex nzunc. Ninh cuotv mv muangx cuotv mbaeqv yoiv mingh ndorqc wuov, ziangh aanx maiv mienh ken, maiv jiez sin. Nyei luoqc nauz dongh nyei ong-daa ndortv mingh wuov, ninh mbuo cui wuov, cou-cui wuov. Nyei luoqc nauz bueix muonz cui, cou-cui mau mi'aqv. Jiez sin buatc mau nor, kuh bueix king jiex mingh aqv. Ziangh hnoi yiem naaic mv jiez sin, maiv mienh biauv. Ziangh hnoi mbienv mingh haaix bung yaac maiv jiez sin, zuqc bueix jienv naaic. Yietc hnoi zuov taux biauv daaih sai gen ninh sin. Weic zuqc naaic cou mau naaic, ninh mau njiec mingh nor, meih mbienv haaix bung hlang ninh, naaic nor mv haih jiex nyei. Jangx zuqc nyei hnoi nyei gorx, ninh zuqc yiem maengx a'zaiv mbuo dorh ninh ndiux hlaeng wuov. Zanc nauz ndorpc wuov, zanc nauz meih jangx dieh. Zanc nauz zueiz nor, zanc nziaaux faam nor, njiec mingh zueiz. Haaix dauh mingh wuov, haaix dauh mingh wuov, haaix dauh mingh wuov, baamh meih haaix dauh. Ninh hnangv jiex buatc ninh dorn mbuo u wuov, mbuo janx-lauv aac, janx-tauv haic u wuov, zueiz jienv ninh hnangv jiex bieqc, yie bieqc mbienv bueix jienv daaih yietc aanx, mv haih jiez sin. Bung loz mienh gox mienh, ih hnoi naaiv gorngv taux mienh gox mienh jauv naaiv, mbuo maaih mienh gox mienh naaiv gengh zuqc faix fim nyei. 80, 90 hnyangx mienh naaiv gengh aqc nyei bun ninh mbuo oc. Gorngv mv maaih dauh yiem biauv nor, ninh ganh yiem biauv nor, haih hnangv naaiv nyei. Hnangv naaiv ninh mbuo jangx taux mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, lunx nyei ziangh hoc gengh maaih lamh longc haic, gox daaih mv haih zoux mv zuov nyungc. Weic zuqc taux mienh mingh nyiemv, weic zuqc gox daaih meih zueiz jienv biauv oc. Zueiz jienv biauv oix cuotv haaix ndau, oix mingh haaix ndau yaac mv haih mingh, mangc cuotv fong muonh hnangv. Mangc ga'nyiec zungv mangc mv zien, m'zing mbuov da'haiz jaa gorngv nor. Kouv nyei mienh muoz-doic mbuo, lunx nyei ziouc njien-youh, baengh orn nyei ziouc sueih hnyouv hanc zoux, mv baac gox daaih mv deix jauv naaiv, mv gunv meih zoux mv zoux yaac daaih meih daaih zuqc buangh nyei oc, taux mbuo gox deix ziangh hoc. Da'luoqc, wuov zanc nyaanh limc ziouc, buatc fai? Tengx zuqc tengx. Da'luoqc oc, wuov zanc nyaanh limc ziouc dangx, jiem nzormc yaac mbaaix, zaangh wuom nyei baengh yiem wuom-zingv huv, cie wuom yienh yiem wuom-kuotv nzuih waaic. Mv deix waac naaiv gengh cong-mengh fin-saeng gorngv naaiv gengh wuov, gengh aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv gorngv, zaah mingh zaah daaih lorz gengh aqc duqv oc mbuo bieqc hnyouv. Mv baac yie oix lorz deix daaih bun mienh muoz-doic caux jienv hoqc taux mbuo lunx nyei ziangh hoc zoux nyei sic caux gox daaih mbuo buangh nyei jauv hnangv nor. Weic zuqc mbuo baamh mienh maaih hnoi mbuo oix zuqc daic. Longc nyei ga'naaiv yaac haih loz, haih huv, haih mbaaix, haih waaic. Mbuo baamh mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih hnoi mbuo haih gox, haih butv baengc, yaac haih daic. Yiem baamh gen nyei ga'naaiv, maaih hnoi oix jiex nzengc. Mbuo hiuv duqv zanc Yesu mbuox nyei sai-gorx mbuo, mbuo mangc daaih deix biauv naaiv, maaih hnoi zuqc caeqv nzengc. Maiv maaih yietc kuaaiv, maiv maaih yietc norm heh zunv lapv naaic. Mbuo baamh mienh nyei yietc zungv baamh mienh maaih hnoi oix jiex nzengc. Ga'naaiv oix jiex nzengc. Hnangv hnoi mbuo mienh muoz-doic wuov, mbuo yiem seix zaangc mbuo haih zoux duqv nyungc gunv zoux, mv duqv zuov oc. Oix fu-sux Tin-Hungh gunv fu-sux aqv, duqv zuov ziangh hoc oc. Da'cietv, nie-mbung yaac nzuonx mingh benx nie hnangv loz nor. Tauv nyei qiex yaac nzuonx mingh taux ceix jiez daaih nyei Tin-Hungh. Taux hnoi haaix nor? Baamh mienh, mbuo baamh mienh dauh dauh mienh, Tin-Hungh longc nie zeix daaih oc. Haaix zanc mbuo nyei qiex nzengc, mbuo nyei orv sin caux qiex oix zuqc bun nqoi. Orv sin ziouc nzuonx mingh benx nie hnangv loz nor. Tauv nyei qiex yaac nzuonx, aengx nzuonx mingh taux ceix jiez daaih nyei Tin-Hungh. Zeiz fai mienh muoz-doic? A'hnoi mbuo buatc ong-dorn sux nauz, yaac gorngv taux naaiv. A'hnoi ong-dorn nyei wuov qiex nzuonx mingh taux ceix jiez daaih Tin-Hungh mi'aqv. Nie a'hnoi sux nauz daaih fungx njiec ndau. Taux wuov hnoi mbuo zuqc bun nqoi. Mv zeiz yietc liuz yiem oc, mbuo baamh mienh naaiv, yie gox daaih mangc jienv hungx jienv hungx jienv mingh fatv jienv mingh. Yie oix mbuox mienh muoz-doic, yie ganh hnangv nor hnamv taux gorngv gox jienv mingh nor, mbuo zuqc gauh nitv deix Tin-Hungh. Yietc zei gox yietc zei zuqc nitv Tin-Hungh, yietc zei gox yietc zei horpc zuqc ceng Tin-Hungh. Jangx zuqc ga'naaiv gorngv joux waac, ninh gorngv, gox daaih nor ninh mv mingh haaix ndau, hnoi zuov jienv mv taux qouc nor mingh leiz-baaix nor. Ninh gorngv naaic zien nyei. Mienh lunx mienh sueih hnyouv hanc zoux, zoux hnyouv duqv, mv baac gox daaih mbuo nyei gong naaic dangh naaic. Weic mbuo yietc hnoi fatv deix, yietc hnoi fatv deix, se gorngv mbuo mv hoqc nitv Tin-Hungh, mbuo haaix nor taux hnoi Tin-Hungh haaix nor hiuv duqv mbuo? Mbuo benx Tin-Hungh wuov naamh nyouz, mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh. Da'betv, cong-mengh fin-saeng gorngv kungx-morngh, kungx-morngh, nyungc-nyungc kungx-morngh. Mbuo yiem naaiv seix zaangc lauh luic zoux gong kouv, weic duqv ga'naaiv camv, mv baac taux setv mueiz maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Yiem baamh gen nyei ga'naaiv m'daaih oix zuqc guei baamh gen. Nyungc-nyungc benx kungx-morngh, ziangh naaic baac nzengc mi'aqv, mienh muoz-doic. Ih zanc mbuo maaih nyaanh camv, mbuo benx nyaanh nyei ziouv. Mbuo maaih biauv hlo, mbuo benx biauv-ziouv. Mbuo guai nyei naaiv seix zaangc, mbuo maaih cong-mengh nyei, mv baac taux wuov hnoi, mv deix yietc zungv nzengc mi'aqv, baac nzengc mi'aqv. Mbuo nyei qiex nzengc, haaix hnoi mbuo mv benx baamh gen nyei ziouv aqv. Mbuo nyei ga'naaiv